Ó bái, añár beg córi añár. Ó bái, ki? Ó bái, gorib manúic, ó bái, engán. Bái, hoóidde eri atikká kaisá dóri lamilam, córom lager, bái, aññí hoibó bóli. Nah, bebsá gorón córom honó befar noó, bebsá gorá bóli tiañ lotá bóli gorá tó foribó, gorib zehón óiye. Allah gorib zehón banaiyé. Ó bái, dud. Ó da. Ei, dud loi aiccí de ya. Dud loi aiccí de niki? Dud besa soódde naki ar zinis giya soódde? Há? Tui sob somoi añár góror mazé dud dito aiccí de no. Añár góror mazé zin dami dami zinis asé. Ín nirudú soódde. Kiyá? Suror hása ka, suror fua sur. Kiyá da, tui ei bidiyor mazé hotá hoitó loizzó gorib. Aijja goribor laine sola forer, aññí biciri dud. Aijja abba tuáñr mal sur gorir, yián ekkán hoó ki badda tui? Hoó ki mani, dekí de tui undu gañlottu aite aite uda. Ín ki dekí, dekí na? Boçor gori ekkán loi zos goi, ar hoiyum. Bái, gorib boli yóre goribor muillo nai de, buijjó né? Kintu no, añí sáf sutura hók diya, hók koriya, dóri dóri, kissú gorib. Suror fua sur, kiyór hók foisa loi solor de? Há? Maincór giyá cóle na, cóle loi giyá cóle. Suror fua sur, suror fua sur, há? Sar sóle, yián to guli hora, há? Há? Ita ki dular de? Há? Dor, dor. Bái, tuáñrtu mone hoilé loitá, mone no hoilé no loitá. Are, edún hosto, edún duk diyóre tuáñr honó lafán asé no bái? Lafta héra ham gorá foribó, buijjó né? Goribor endilla gorón bála noó, kintu háiyo, zarigói. Ó da. Ó da, asó né? Ó da, házir né bái, aññí así korte. Yián añár farmen dudor gora, buijjó né? Aññí añár farmen dud di zaigói diya. Ji, boddaile dud loi aicílam diya. Ji, boddaile aññí di diyum, añár dud di. Ói, boddaile di diyó na? Ji, ji. Ebolla to aññí dud eddúa hái felai. Ar to honó dud de, ehón ar hosúri din no faribo. Yián zodi dud eddúa hái, baade zodi faní di di, dud ar hosúri ói zaibo de dud diya. Ar ehón ar dud diya. Dud biyari wá ken no ailó aziya? Fottí din to aiyé, dud biyari aziya ken no ailó? Badda, dud to tuáñre digiyé, tuáñre lon no fade dud biyari. Tuáñre digiyé niki? Ji. Kintu dud ká aziya faní mikká? Aññí ki hoi fari ni, añár dud faní ken? Accá bái, dud dilé diyé tuáñre, fañsá óile óiye. Di zehón giyé aññí loi zaigói, dud biyari ailé añáre ekká gorí hóbor óiye. Accá, thík asé, badda, hoi zaiyum. Ekká goilló añáre. Hon dud biyari uggwá bái? Añáre dhaike de, ite dud biyari noó. Ite ki hoibar na? Ite górot aite aite, ehón engori hádde, ehón engori hádde. Itar añáttu dhamis ite, bor dhamis ite. Korona lage itare de, ite añáttu. Buijjón na? Suror fua sur. Añáttu matár mazé dóinna beci gorom óiye matá. Añáre de toi de dud. Tori o aiyér to bála baite yao. Aiyé? O, no ki? Aiyó, solo ekká zai sai. Solo. Ei. Duniyar ore dui manúic táki, honó uggwá cócco no hoiló de, há, goribor muillo. Mone mone añára táki hoito na. Uth. Gal há dito, gal há dito, gal dito. Aó, aó, hotá hún. Etó rasta táki, etó rasta tui no zai. Añára zintu zai, tui foijjós de foijjós. Añárar uddúa fán óile bóle giya, giya goijjós de na. Añá hono bela añí rasta bái zar giyé, tuáñra dua háli manúic, añí ekkán bála, añár to fuza asé, tuáñra zodi báfi ta saita bebsa goró de na, naki suri goró de, keén goró de? Ó bái, añár beg córi añár de. Ó bái, ki? Ó bái, tuáñra to ki man somman nai? E dud biyari bar tuáñra to engori goró de? Ki goijjó de? Etó rasta táki. Añára etó añári de. Te foijjé de foijjé. Ar ar to fel na, bái, boli. Tuáñra to háil laga to, tuáñra sáil laga kán dahai to, bái, dud biyar ibá, duwa dheram asé, ibá to dud asé. Ibá dud tin kán tuáñra nosto gorí fela, hodún to tuáñra dud nosto gorí. Tor ite ki, ite to sur. Ite to sur no, bái, ekkán bebsá gorí ar há de. Ite sur no gorí, giyan no gorí, dahai no gorí, tuáñra hone to duar ot ere fokir dud dilla ki no gom na magar ekkán bebsá gorí há de, bái, kasar gile re, bái. Tor. Tuáñra to, bái, dun giyan gorí, gorí mari. Ulda mata aro. Ulda gela mati, bái, tui ite din na keén goijjé hoibar na? Asud boli. Ite din na keén goijjé hoibar na? Ki hoiyé de bái? Añár góror mazé bóle dud dito zatte. Añáttu góror mazé falon asé de re. Añáttu góror mazé bar kule biddut asé de re. Ere zaiyóre há de. Gór gólti gólti te bar mikká sa. Tóile sasa gorib bana. Maincór dóre ekta bái, dil asé, buijjí, mon buijjí, asé to. Buijjí. Goribor bála inkam gorí, bála bebsá gorí, gorib fadin bála maincé dito fare. Buijjó né? Suri, dahaiti, bormaci ze goré, ebong maincór sámne di maincór muúntu ite bála de. Endilla manúic maincór nozzikor mazé bái bála ói no fare, bái, buzí tuáñra fari. Ei, thík asé. Eilla maincór duara tuáñra to duk gorí fariba. Tuáñra bái. Iínoré bol dór de. No, no, buzó bái, né? Ekkán buzó, bái, bái, ekkán buzó, bái. Dud biyar hotá bái. Oi, bái, mane buzó. Sino hotá no hoó, bái. O, bái, guccá bazar no hoó, buzó né? Bái, tulo, tulo. Guccá bazar no hoó, bái. Thík asé bái, tóile zaigói, háir dua háir. Accá gorí bái, bái. Thík asé. Ó, tío bái. Ó, tó, itara bái, tui ekkán bála bebsá gorí de. Eçé bái, tiri háir gorí asé né? Ei nai, tuáñre udár ói sáppe di de. Na bái, na, ei nai, fúzibar añár dusmon bab nai, añí fúzir na bái. No bái, tuáñttu fúzito mon issá tákile, tuáñttu bebsá ekkán, bála bebsá ekkán goríyore, tuáñttu fúzito issá tákile, bebsá ekkán laf faile, añáre dile diyo. Ar zodi tuáñttu dito mone no hoór, yá no diyo bái, añí tuáñttu dabi no goijjum. Thík asé né bái, dóro. Ekkán bála bebsá goijjó bái. Zo, guccá bazar no hoó bái. Ó, dud biyar niba, tuáñra di diyo bái. Ki ó bái? Ei, sámne dud dila de, hotó misti. Ehón dud diyo bái, misti nai. Allah. Rasta óiye, dud ot honó kessú miyal diyo nai. Añí sót bafe gorí, sót bafe besi, sót bafe hái. Añí behálaili ham goríbolla no sai. Añí dud age deri manira, sim eri mera, dud mazé ki nai bái, misti nai. Ei ki, upor wala zane ki misti hoiye. Tar ki ekdin didi felo na deki. Thík asé bái, háliya loiyo. Kiya? Buijjó né? Tuáñr dud cúndor gorí, bála gorí biccó. Bái, añí ar maincór zontu, no hoó fán. Añáttu honó goru nai, añáttu honó sói sombol nai, ar zontu kini kini óre duniyair moiddé nizor gatté nizor gorí soli. Añáttu ekdin zodi bondo gorí rakó. Accá bái, háliya loiyo, háliya, háliya. না না, একটা দাগ আর দেবো, আর ঝামেলা দেখতে হবে। Bái, ze manúic ehón iyór mazé aiccé, tuáñlla hotá hoiyé, manúic ibáre bútore fathái don. Ibár bútore aisté onumoti do. Accá, accá, thík asé. Ói, ói, ói. Ó, accá, thík asé, zao, zao, tóile zao. Assalamu alaikum, sár. Walaikum assalam. Bála asón? Há, boiyó, boiyó. Ei, keén asó? Bála asó? Alhamdulillah, bála así. Tuáñra bála asón né? Inshallah, inshallah, alhamdulillah, bála así. Toi, hána faní ki di háiyo, keén asó? Hána faní hái de bái, goru mañs. Toi, góror modde beggún foribar bála asé? Inshallah, bála asé. Saat dua manúic aiccé, onno zone bála. Accá, bái, to. Assalamu alaikum, sár. Assalamu alaikum, sár. Toi? Onno gom asón? Así, alhamdulillah. Toi, tuáñra bála asó? Así, alhamdulillah, bála así. Toi, din hal keén soler tuáñra? Allar rohmote beci cúndor soler, Allar rohmote. Toi, sár, onor hañsé aiccí de ekkán sóri lagilé. Fúni de, ere kessú mani lage, fúnilla. Duniyai yíanot mora haré hoó, zinda haré hoó. Kessú buzí faro né? Yián tuáñra buzí no faro. Ze manúic duk danga gorí hái, rot baijjé, át baijjé, suri no gorí, dahati no gorí, há? Maincór hók no hái, nizor hók halali foicá loi zibá solé, ibá bála. Há? Zibá dhaháiti, zibá suri, zibá sontarai, zibá asé, maincór hók mari gorí, maincór giya gorí, halali foicá no táibo, behalali no táibo, ibá óilde háraf. Ibá zinte minnot gorí zibá háibo mora. Kiyá ite bála foicá dua inkam gorí, soledde tuáñrar ki no lage? Cúndor no lage? Hámor cúndor no lage né, tuáñrattú lage né? Hare daikká hoikká, har foti hoikká. Monot foijjé né? Monot no foré. Monot gorí so, dutuwalar abasta hondilla hondilla óil. Ibá mora. Monot foijjé. Ibá mora. Kintu kái, aijja dorbiyanor mazé sa. Tuáñra ze obostár thaimot, ze gorijjili de obostár thaimot, añár bodda zodi añár foicá no táito, añár bodda zodi añár dhak no táito, ekdom duniyair ottú ki ói zagói, bidai ói zagói, ar noóito gile bidai ói zagói, noóito gile mori zagói hoito, ar noóito gile tuáñrar na, tuáñrar na sontan asibó ni, tuáñrar zikire, tuáñrar fikire, tuáñrar dahalo zodi soltam, aijja tuáñrar dahá dahá, añí tuáñrar nan zodi óitam, aijja e obostár mazé añí no óitam, añár zobin endilla zaito óiye. Aijja kintu añár boddar karone, añár báiyor karone, e obostár mazé aijja e siçor mazé boi táki, ze siçor mazé tuáñra fosó, tuáñrattú awa foijjé. Sár, maf gorí do na añáráre. Sár, bul ói giyé sár, añáráre maf gorí diyo sár. Tobe ekkán hotá, thík asé, tuáñra leká fora eto cíkka, Allah diyé dé tuáñrar bútore bekkún accíl. Tuáñra cíkka tákanor foriyó, duniyai sinónor foriyó, há, one óiban halal behalal, tuáñra bekkún sinónor foriyó. Tuáñra ze goríbar agottú honó ekkán ham kintu ki gorí no só, báfi no só, kintu báfi sonor fottí thík ekkán ham. Kintu maincóttu báfi óre gorón nam, báfi óre soón nam, goríbar agottú maincór yián wajib. Kintu báfi saá foribó insaniyoti. Kintu tuáñra no báfo. Aijja thaimor óre tuáñra añár hásé saiccó bóli añí no báfi no faijjúm. Kintu tuáñra gorí faijjó dé añí gorí no faijjúm. Yá, o buzóttu buzót aiccí dé. Báfi sa, aijja zodi tuáñra goijjó dé góraloi óre zodi tuáñra sóla soltam, aijja tuáñrattú mazé añáttu zagói goijjó. Thík asé sár, añára bicí golti gorí félaiyi. Te añára sámmottú endilla no goríyum. Añára bek gorib, ódiba ki ziníc diyan, sár aziya dekkí dé, onor añárar muúntu, one endilla gorí duk fai baade aijja endilla gorí onor hásé awa foijjé dé bái, añára aziya dile maá zano óiye, añára ar honódin báfo hosto no diyum gorib maincóre. Báfibar ekkán example, example ekkán báfibar hotá. Aijja hon manúic hondóronot aiccí, har báiggor mazé hotúnot ki zote, har báiggot hotúnot ki aiyé, har báiggot hotúnot ki milé, kiyá honó zana asé né? Nái sár. Kintu zana táile kiyáre kiyá erimma honódin no goittó. Zana nái dé sóiye, zana no tákonor duara maincóre erimma gorá za. Há? Ji sár. Te accá, bála hotá. Kintu añí tuáñrare example hísabe óre ki gorí di no farir aijja? Firai di no farir. Yá, añí dhoóñr óiyi, añí giyói aijja, dukkóttu, sukkór thaimot uthí mani, meçittú hoçé siyarot boccí diri, mane, aikkána samanno dhoóñr óiyi diri. Aijja e dhoóñror karone tuáñrare ki gorí di no farir? Firai di no farir. Te accá, goró, gorí di za. Dao, yián to sain dao. Doro san. Dao. Enti, enti, enti. Zao. Yián onora zon, hailla dinor 10 tar por di office join. Thík asé, sár. Camera no lagé. Te bodda? Mashallah, alhamdulillah, aijja onor duaye, aijja onor karone, goróinna Allah. One obosta mazé añáre de suk tuli saiyó na Allah, añáre suk tuli saiyó, onor duaye, onor upokare. Te onor cúddo dai horit no faridum, añí e hoite azibon lazam pol añáttu onor Kitab yadgari táibo. Onare bála fura maf gorí diyon. Tone yián tui dostok gorí zon. Hali aiyóre esít yián ono loi loi bande. Yián onor zaga. Yián hailla tuloti anno. Yián onor. Yián to gosan diyon. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Zao. Ó bái, ibáre nalai do. Assalamu alaikum, hi guys. Ónora ken asó? Añára bála así, Allah diyé, ónora bála asó buli acá gorí. Añára ekkán, ónorar example, añárar nizor kúcilla, nizor bái bondúr kúcilla, nizor bái bondúr bidecólla buli añára ekkán video banaiyí. Toi ebong añárar video gán ónorattú gom laile bála laibo buli acá gorí. Ar ónora za za zaga share gorón,